Tien wam mba shin inya. Ngwa. Tien wam mba shin inya ngô yô, er gwe kya shawon, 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 shawon. Tien wam yam nyinya, nyinya ngu tswanda. Hitar ne cii lu je. Ngwa nenge je nyinya la ga. Man ngu ungwa dedoo ga. Ngu ungwa vere inya. To bile. Ve, ve, he? Nyinya la va nye hitar ne ya ga. Ngwa. Kwase ngu maren ga. Kpô. Yo, mbi wan ken ityev ga. Vough. Ngu eren kwase ga. Mba nan kwase ivia ga. Shima yam vough. Yange er maren la me due nyinya la je u nenge me kpiligh we iyol. Ka sha mi. Ngô yam can kon, u er ka kwagh vough. Vough. Ka kwagh m yer mi tindi vough je la. Ka gwa u nyinya u yam la, m ongo ve, m yer mi tindi ne ye. Mo kpa u za mar la u hiden yô, u nam nyinya la, mo ka ve za mar a mi. Ma kwagh wam ka wou ga zee? Ka hana? Ka hana i bundu? U hende nyinya, a saa. U da hemba mar shighe u ôr mbangô. U hende nyinya, u hende nyinya, u er ya, u er ya, u ya kwa. Ngô yam can, ka hana i bundu? Ngô yam can kuma ka kwagh mo ka m yer mi tindi vough je la. Na mi tem gbe hegen. Se i de se yem. Ma ka hana i bundu? Kwagh ne er hitar ne ga. Wan wam, semberen u hen gbatohol yen. Ka ana Yesu yila u ya din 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 nahan, mo ma shin inya. Kwagh ngu eren hitar ne ga. A tsen kpu nyian kua pe. Ka kwagh m kaa je ne. Ere se Yesu a mo ka mo nenge. Za no lam nenge nyian. Mo ma shin inya, mo ve ve. Ka wan ya ga ngô kôron ya ga. A tse kpu nyian la kua pe. Kwana kwa. E kunu. Ashwe. Wene vese ne nyian ga. Kômon vi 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 je ne guda u wheelbarrow la. A tu wheelbarrow la e wan kose ne. Dase vea me nenge, kwagh yem yô, hen ya na ve. De ve ga, a hide dema dema, lu a fan or shon kpaa ga la. Tindi mkundu. Auntie, auntie, ka hanma or la? Ka nyi kwagh le? Or u lu vina ma va nana ka na, me ga. Ka nom wou ga ze? Nom u ana, hanma she. Or u hana? Or u a lu huôn la, ne, mo ngu zan vese la go, m ngu zan ga. Shi er ve. M fa or la hana? M fa or la hana? Ne mba vina ma hele gba, ne nga gba tile. Mo m ngu zan ma pe ga, m ngu zan ma pe ga. Woo! M ngu zan ma pe ga. Or ne ne pase se ve iyol, ka nyi kwagh? Ka nyi kwagh se er u hitar ne? M ngu zan ma pe ga. M ngu zan ma pe ga. Deva, Deva. I will take care of it. Just calm down. Kape tar ne u lu ne. Kwagh ne ka handwork u or mbatsav u a lu zeren zan se iyol hitar ne ne. Saa yes, kwagh ne, yes, you are here kpa, you don't hear ga. How manage, Rafe? Okay. Ka ve kar. Va nahan a. Ka va je me. Nya ne mo. Mo kôr u hen nya. Nyi a gba kwagh wande ga? A wande gba kwagh ne ga. Ka kwagh ga. Yem shin tôô wam la, yila we, yila. Shin lu ve tile. We kwagh we. A gema ka hôn we hôn ga. Ci hôn we gban ga. We pale mo. Ta, u ma shon jo. Gba yuhwe, saa vihi u kwagh. Kwagh u me er yô, me za me za va a pastor. Ne va er un igban u ne msen. Man ka pastor ha palace la. It's okay. Nyongose. Sisi huyu huu ubao una na kose. Kuma shi u nyôngo se ne iyol yila, ku lu ne ka ishima na ga. Jijingi u vendan nom la due ken a na sha iti i Yesu. Amen. Jijingi u vendan nom la due ken a na sha iti i Yesu. Amen. A due ken iti i Yesu. Amen. Amen. Loose. Kai, Aôndo m sugh, mo gba m nenge, m fa je mer kwagh ne ka wan wam a lu eren kwagh ne ga. David Ishmael. Yes, sir. Aôndo u tuna lu ne na ken se ne. Chichi ne. Kuma lu se. Tine. Okay. Very emotional. It is well. M sugh.